रिजल्ट आ गया रे। हेलो, रिजल्ट आ गया, रिजल्ट आ गया। हाँ, थोड़ा देख ले, ना तो मन्ने बता दे, मैं देख दूंगा। रोल नंबर, उनके रोल नंबर, DOB भेज दे। लास्ट का के है? 88. और DOB, DOB, डेट ऑफ बर्थ। 89 तक है उसका। तेरा डेट ऑफ बर्थ के है? 2005 है ना? ठीक, ठीक। छोरे का आ गया रिजल्ट। और सब ये रिजल्ट चलता है। कोई नहीं, कुछ नहीं होगा माँ, ना मैं ना तुम। माँ चना का ना। जल्दी देख ले, कर सदा। तो बैक। तेरे ना देखना तो ले मैं देखूं। ल्या, पकड़ो। के है, शूट के करो? Let me search. सर्च का आप कर लेगा, मैं DOB में आप कर दूंगा, DOB। रुक जा, कार्ड तो लेने दे। के मेरी घना आता कार्ड कर दे दे इसने। यू करता है क्या? मेरे नंबर पड़ गया। रुक जा यार थोड़ी सा। एक, अच्छा, इतनी क्या आंगली मारेगा तो हाथ कितना का पैसे ही। मेरा थोड़ी देखूं। फिर भी अपने दोस्त का तो देखा है। देखिए, तारीख के है? 18 जनवरी, मार्च, मार्च में होते ना जी। 8, 10, सारी क्या स्कूल में डबल डबल से है। के तो कुछ ना बताइए बे। मैं क्या अलग खा लूँ, फालतू खा ली तो थारा खाज माचे है। अच्छा। अच्छा, थारा कुत्ता थारा, म्हारा कुत्ता म्हारा। के धाई वो? ਤੁਹਾਡਾ ਕੁੱਤਾ ਟੌਮੀ ਤੇ ਸਾਡਾ ਕੁੱਤਾ ਕੁੱਤਾ। नहीं, सही पकड़ी है। भाई, जौन सी चॉकलेट मेरे ती आई थी ना, जो मेरे बढ़िया परसेंट पे आई थी, मेरे तै ज्यादा मेरी मम्मी खावे है। अरे, मैं मम्मी ने कहूँ, "मम्मी, इतनी चॉकलेट क्यूँ खा?" सारा दिन चॉकलेट खावेंगी यार, फिर रात ने नु कहेंगी, "मैं तो मोटी होगी।" भाई, मोटी ए होंगी जब चॉकलेट आप खाओगे तो। घर का गेट अर आदमी के पेट तै बेरा चल जाए, वो कितना बेहोश है उसका। अब फिर मेरा तो पेट सही कोना, मतलब मेरा तो बेहोश तेरा कोना। कोई नहीं, कुछ भी। गरीब माणस के कर सके है। फिर नु कहेंगी, "मेरा तो पेट लिकड़ गया, मैं तो मोटी होगी, डाइटिंग करूंगी, वॉक पे और लाम्बी दूर ती जाया करेंगे, फलाणा करेंगे, ढिकाणा करेंगे।" भैया, बड़ा पहले थोड़ा ठीक ठीक खा ले। ठीक के खाऊं मैं, इब जो चीज बढ़िया लागे वो खाणी तो पड़ेगी। ना, कोई दिक्कत आली बात नहीं, मैं रही, मैं खा लूंगी। मन्ने स्वाद लाग गया टॉफी, चॉकलेट। अरे, मेरी मम्मी बनाने लग रही है करेला, मतलब काटे है करेला। अरे, रात का टाइम हो रहा, रात के 9 बज रहे हैं। ये कौन से टाइम का करेला कट रहा है? ये सुबह बनेगा। सुबह के नाम का करेला ईब काटे हैं, ईब इसने काट के और क्या करेंगे इसका? इसे नमक में अर लस्सी में दाब दूंगी, भेके धर दूंगी। और भाई, घणे सारे टाइप के करेले खाए हैं मन्ने, और जो मेरी मम्मी बनाया करे है वो कति भी कड़वा नहीं होता, बहुत कम कड़वा होवे है। बहुत शिकायत आवे बालका की, भाई करेले ना खाते, म्हारे करेले ना खाते। मेरे बालक छोटे छोटे लागे थे करेले खाण, क्योंकि मेरे करेले बनायोड़ कदे भी कड़वे ना होते। ज्यादा कड़वे ना होते, मतलब कड़वे तो हुए भाई, करेला हो गया तो कड़वा तो होएगा। थोड़ा बहुत हल्का सा, वो तो इतना तो कड़वापण का तो वो तो स्वाद हुआ इसमें, जो हल्का सा कड़वा। बस, बस, बस। मन्ने तो वही टेस्ट। वाह। थोड़ा सा तो होना चाहिए। थोड़ा सा तो आया ही है। साडा भरा, की कर रहे हो? Follow me. Follow me? Follow me. फॉलो मी, फॉलो हिम। तो अपनी ID बता दीजिए। आ रही। ਸਾਡੀ ID ਦੇਖ ਲਓ ਤੇ ਫਾਲੋ ਵੀ ਕਰ ਲਓ। ਇਹਨੂੰ ਵੀ ਫਾਲੋ ਕਰ ਲੈਣਾ। एनू भी फॉलो कर लो। ए कौन है? 1 मिनट, मैं फ्लैश ऑफ कर देनी है। हाँ, ठीक है, ठीक है, ठीक है। तो फॉलो कर लो भाई, हमारे भाई ने, मेरे पापा ने फॉलो कर लो इंस्टाग्राम पे। और निशांत, तेरा रिजल्ट आ गया, क्या रहा तेरा रिजल्ट? हैं निशांत? ये क्यों ना बोल रहा था, ये क्यों बोल रहा था? बोलती बंद हो गई है, रिजल्ट ने इसकी बोलती बंद कर दी है। तो निशांत, आपके व्यूज क्या हैं? कुछ तो बोलिए। क्या आपके मुंह में जबान नहीं है? क्या आपकी जबान चली गई है? गूंगा बहरा हो गया रिजल्ट के बाद। इसकी याददाश्त खत्म, दुनिया खत्म। तो निशांत, are you satisfied with your result? इस मुंह को खोलिए थोड़ा सा। हैं? सुनिया नहीं मैंने। बता दे, वो आया, मेरिट आई है। मैं तो थारे भाई की मेरिट आई है, मेरिट। कदे नहीं सुनते ओए। थारा भाई। सुना है? सुना है? उसका का नाम? उसके नाम। मारो। न कह दे थारे भाई निशांत का मेरिट आई है, थारे भाई। बता दे सब ने, चिल्ला चिल्ला के। कुछ ना, फोन में बिजी हो रहा है यो। कितने नहीं, कैमरा बंद होंदे है तो चुप हो जाएगा नु, शिट। कैमरा ऑन होते, बंद नहीं। हाँ, ना, कैमरा बंद होंदे तो बोलेगा यो, कैमरा ऑन होंदे तो चुप हो जाएगा। कती सूधा छोरा बन गया है जो कैमरे के सामने आ जाए। नु कहवा था, इब जो या क्लिप शूट करी ना, तो नु कहवा था यो कि भाई या क्लिप ना डालनी, रिजल्ट का कोई डिस्कशन नहीं होगा व्लॉग में, अपने आगे आगे। मेरा करेले दे रहे जो पकाए थे। फेंक दिए मैंने आप तो। भाई निशांत का भी रिजल्ट आ गया है और निशांत का रिजल्ट किसा रहा है? बढ़िया रहा है। निशांत का आई है मेरिट, एकदम मस्त रिजल्ट रहा है भाई। जिस चीज़ की तैयारी थी उस हिसाब तो बहुत बढ़िया नंबर आ रहे हैं। ये मेरा मंडासा किसा लाग रा, तने बताई मैंने। अच्छा, मंडासा तो इसी तरिया मार के बैठे हैं। इतनी कमेरी लुगाई, इतनी कमेरी भैया, आज ती किसी ने इतना काम नी करया है और जितना काम मेरी माँ ने करया है। और दिन रात मंडी पड़ी रहे, इसी ढाला मंडासा मार रही है ना। भाई, बात तो सही है, जब इंसान रात ने 9 बजे सब्जी काट सके है, सुबह के ना की। सुबह के ना की, तो कमेरा इंसान होएगा। मेरा के है, वो चल रहा है ना, के बोलना उसने, अग्निपथ है। अग्निपथ चल रहा है, जो देश में छिड़ रहे दंगे उस तरह के। तो तेरा पापा सुबह जाओगा, 6 बजे आड़े तै लिकड़ लेगा। सुबह 6 बजे जाओंगे पापा, तो हाँ, फिर मैं व्लॉग में नू नहीं दिखा सकती मैं हमने सब्जी क्यूकर बनाई। तो मैं सुबह जल्दी रोटी बना दूंगी, काट के रख के नहीं, नमक में भेय दूंगी। और फिर सुबह उठूंगी 4, 4:30 उठ लूंगी मैं। पापा की शाम की रोटी भी पैक करके दे दियो, हाँ, के बेरा मिले ना मिले। करेले की सब्जी चाहती है बनाऊं, सांझ ने भी खा लेगा अगर रोटी ना मिली उड़े, और सुबह तो खाई खा लेगा। रोटी दोनों टाइम की बांध दूंगी मैं उसकी। बखत तो उठ के सब्जी रोटी बना दूंगी। तो मैंने 6 बजे तैयार करनी है, वो भी करेले की सब्जी में थोड़ा टाइम फालतू लग्या करे। और सब्जियां की अपेक्षा दुगुनी आंच में पके है या, टाइम लावे है। पक के कोनी देंदी। हाँ, ज्यादा पकानी भी चाहिए या ना, घणखरे तो काची पाकी भी छोड़ दिया करे। इसने जितनी आंच लगाओगे ना, उतनी बढ़िया पकेगी, उतना कड़वाहट कम होएगी इसकी। मेरी फेवरेट सब्जी में आवा करेला। बाकी मैंने बहुत बढ़िया लगा। मन्ने भी पसंद है, और जितनी गर्मी होती जाऊंगी ना, ठंडा करेला विद शीली रोटी। शीली रोटी दोपहर में बहुत बढ़िया लगे, करेले की सब्जी। विद लस्सी। लस्सी की घणी बढ़िया लगे। घणी बढ़िया नहीं, मतलब, चाल जा अपना काम सा। मेरे ना तो बढ़िया लगे, मैं भी। मतलब, भूख ना हो जब भी खा लूँ एक तो रोटी। वो थोड़ी टोली कट रही है। मेरी टोली के पाछे क्या पड़ी रही है? मेरे तो सह नहीं, मैं के करूँ? और मेरी मम्मी आ गई है रसोई में, और मेरी मम्मी ने मारा रुका कि अभी मैं नेक्स्ट स्टेप करने जा रही हूँ, मेरा नेक्स्ट स्टेप दिखा दो। मेरा ये रह गया। यू शायद इसमें मैंने रखा था, निशांत तोड़ फेंका था ना। ते लस्सी बच रही है, मैं लस्सी में भेय दूँ, लस्सी और नमक में। आज तो कम में बच रही है, लगना है इसमें लस्सी को है नहीं, नीचे पानी डालना पड़ेगा। हाँ, और इतना नमक पड़ेगा। सारी रात भिजा रहेगा ना इसमें, कति कड़वास कम हो जाएगी। ये और काट दो। ये रख दिया मम्मी ने ढक के, और इसने सुबह ही देखेंगे। वो सुबह मिलेंगे, ये 10 बजन हो रहे हैं, और पापा ड्यूटी पे जा देंगे जब तो मैं कित उठूंगी। शायद मम्मी शूट करें ना भी करें, बिकॉज सुबह सुबह जल्दी काम करना है सारा, तो भाई कैमरा करण में तो टाइम लग जाए। दूध दे दी मैं थमने। सब्जी बन गई है और रोटी पकाऊंगी मीती के पापा की। रोटी खा ली, ड्यूटी पर जाने की तैयारी है। तो आप कुछ कहना चाहोगे के अग्निपथ के बारे में? भाई, सारे ने राम राम पवार फैमिली की तरफ से आपने। और अग्निपथ के बारे में, जो ये अग्निपथ योजना है, इसके बारे में थोड़ा मैं बोलूँगा आपने सबने कि भाई, ठीक है, जो भी है गवर्नमेंट के फैसले सर्वोपरि होवे है, वो कानून प्रक्रिया के तहत ही लागू भी होवे है, बिल्कुल सारा सिस्टम होवे है। लेकिन अधिकार आपने सब ने भी अधिकार है हर चीज़ का। तो आप जो ये कर रहे हो, ये प्रॉपर्टी है, जो गवर्नमेंट की प्रॉपर्टी है, ये आपकी प्रॉपर्टी है, ना कि किसी की निजी प्रॉपर्टी है, आपकी सबकी प्रॉपर्टी है। जैसे आग लगाना, आगजनी करना, ये अच्छी बात नहीं है, ठीक है। लोकतंत्र में अपना हक है माँगण का अधिकार सब ने है, वो शांतिप्रिय तरीके से भी करा जा सके है। ये नहीं है कि भाई आप पुलिस के ऊपर हाँ, तोड़ फोड़ करनी जरूरी है जब भी होगा। पुलिस किसकी है? पुलिस आपकी है, आपके समाज की है, आपने बनाई है, तो आपके अंदर ते ही पुलिस गई है। और फोर्स भी यही है भाई, फोर्स भी आपके अंदर गई है। ठीक है, 4 साल का उन्होंने, जैसा भी गवर्नमेंट ने ये अपना लिया है रिजल्ट, जो भी है उनका, उनने जो फैसला लिया है, ठीक है, आपको भी प्रदर्शन करने का अधिकार है, लेकिन शांतिप्रिय तरीके से करें। कुछ ज़्यादा ना बोलूँ मैं, क्योंकि हम भी आपके हिस्से हैं, इसी बात नहीं है। कल हमने बहुत भाग दौड़ करी, तो हमने अच्छा नहीं लग्या कि म्हारे समाज के आदमियां के पाछे हमने भाजना पड़े अर म्हारे समाज के आदमी म्हारे पाछे भाजे। तो ये हमने बिल्कुल अच्छा नहीं लग्या। तो थोड़ा देखा करो, शांतिप्रिय तरीके से आप बैठ सको, बिल्कुल कहीं भी बैठ के आप अपना प्रदर्शन कर सको, ये मैं कहना चाहता हूँ। निधि कुंभकर्ण उठ ले, निधो। खड़ी हो जा। दूध पी लिया रे? हाँ। आज तो चने भेड़े याद ना रहे। बादाम उसे खा लिए थोड़े बहुत।